Sane ni obi mi nɛɛ, eŋɔɔ. Ntsɛ, masumɔ ni ogba wɔ nɔ ko fioo ni ole yɛ wɔ Nuumo Adjei Kwankwo he, kɛjɛ ewoomɔ mli kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni eshi duŋ nɛɛ. Yoo, jɛmɛ nɔ ni oyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ ni yaa ni ji Nuumo Adjei Kwankwo nɛɛ, awo lɛ ni 1976. Etsɛ saŋŋ. No mli lɛ, wɔteŋ mɛi komɛi po diɛŋtsɛ, wɔhiɛ sa shi wɔhiɛ sako tsɔ. Ejaakɛ no mli lɛ kusum lɛ wɔbɛŋkɛko lɛ. Ni wɔbanina lɛ kɛbashɛ he ko lɛ, ni wɔkɛ lɛ babɔi nibii tsumɔ kɛjɛ etee mli. Wɔkɛ lɛ babɔi shilamɔ fiofio. Ni wɔna akɛ ebashɛ he ko lɛ, maŋ fɛɛ bakpɔ ekaje. Ni lɛ nɔŋŋ ebadamɔ shi. Ni lɛ ekwɛɔ maŋ gbɛjianɔtoo fɛɛ kɛbahiɛ mli aahu dani wɔbabɔi nɛkɛ maŋtsɛmɛi ahe plemɔ kɛ nibii nɛɛ. Lɛ nɔŋŋ ehiɛ nibii fɛɛ mli kɛbashɛ he ni ŋmɛnɛ ni wɔkɛbashɛ nɛɛ. Ehiɛ komɛi amli ni egbeko naa po ni Nuŋtsɔ ekpa lɛ nitsumɔ nɛɛ. Ni wɔ fɛɛ hu lɛ, wɔŋɔɔ shidaa wɔhaa lɛ. Ejaakɛ lɛ efeɔ nii. Ni lɛ ekɛɔ akɛ wa biɛ. Ni ŋmɛnɛ, he ni imagine tsɛ lɛ abɔ mli nɛɛ, Nuumo lɛ pɛ baale nɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Shi wɔtsɛ, ebabɔ mɔdɛŋ, ni ebatsu maŋ lɛ nii. Kɛ obi lɛ nyɛ bi lɛ fɔ, ojieɔ eyi. Nii ni sa ni etsu lɛ, etsuɔ jogbaŋŋ. Etsuɔ nii jogbaŋŋ. Ni lɛ, esumɔɔɔ, eyeee toi kɔdɔmɔ sane. Eyeee toi kɔdɔmɔ sane kwraa. Shi lɛ, nɔ ni ji gbɛ ebaakɛɛ bo. Ni kɛ ekɛɛ bo lɛ, kaabu akɛ shi Nuumo Adjei Kwankwo mli efu. Emli fuko. Ekɛ bo ebolɔ nɔ shi ekɛ bo egbe naa. Kɛ ekɛ bo kpe nɔ ebaatsɛ bo. Nakai ji bɔ ni lɛ yɔɔ. Shi lɛ emli fuuu mɔ ko mɔ ko kwraa. Ni eshwɛ mɛi hu yɛ. Ebahi shi jogbaŋŋ ni etsu nii. No hewɔ wɔteŋ mɛi komɛi fɛɛ, wɔkpɛtɛ eya aahu kɛbashɛ he ni wɔshɛ ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔkɛ lɛ tsu nii. No hewɔ wɔnyiɛ elasu amli. Wɔnyiɛ elasu amli koni gbɛ ni ebaje lɛ, ni wɔ hu nakai gbɛ ko aje aha wɔ. No hewɔ ebatsu nii bɔ ni eba lɛ nɛɛ. Ofainɛ, ni efee wulɔmɔ nukpa fe fɛɛ yɛ Teshie maŋ nɛɛ, wɔbaasumɔ ni enɛ wɔbi bo ni bo hu ofee onukpa. Mɛni ji tsakpaa ni ka wɔtsɛ Nuumo Adjei Kwankwo teŋ kɛ wulɔmɛi krokomɛi ni ji onukpai yɛ Ga-Dangme nɛɛ mli, kɛ obaale ni otsɛ mɛi komɛi agbɛi? Yoo, kɛ mikɛ mihiɛ baawo mli lɛ, 2002, wɔbafee Ga-Dangme fɛɛ ekome. Kpee ni wɔbafee lɛ, wɔtsɛ Ga-Dangme fɛɛ ni wɔkpe. Wɔje shishi kɛjɛ Pokuase, ni wɔbafee blɔku ekome. Ni nakai blɔku lɛ, wɔhiɛnyiɛlɔ ni nyiɛ wɔhiɛ nakai time lɛ ji Sakumɔ Wulɔmɔ, ni ji Ogbame yɛ Ga. Ni Nuumo Ogbame nɛɛ, lɛ sɛɛkwɛlɔ ji Nuumo Adjei Kwankwo. Kɛ Nuumo Ogbame bɛ, wɔ Nuumo Adjei Kwankwo ji mɔ ni kwɛɔ esɛɛ. Ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ Evans, ni lɛ ekwɛɔ esɛɛ. Lɛ ji mɔ ni wɔbato Ga-Dangme fɛɛ, wɔbatsu nii kɛshɛ he ko. Shi nitsumɔ ni wɔbaabɔi tsumɔ, wɔmiikpɛ Ga-Dangme fɛɛ kɛdamɔ shi. Shi bɔ ni akɛ henyɛlɔ abonsam lɛ, he ni baajaje lɛ, kɛkɛ atsɔ gbɛ ko nɔ ni akɛfite jɛi. No hewɔ amɛbabɔi wɔmli botemɔ kɛ nibii. Ebajɔɔ nibii bibii komɛi ahe, kɛkɛ eyafee bei. Kɛ bei lɛ baa hu lɛ, wɔ nɔŋŋ wɔbaakwɛ kɛ wɔjaje. Shi fɛɛ bɔ ni ole, nɛkɛ shika nɛɛ nɔŋŋ sɛɛ adamɔ nyiɛɔ. Kɛkɛ eyafee bei bei. Ni lɛ Nuumo ni esumɔɔ amɛyeli lɛ hewɔ, kɛ 1 cedi ana, ekɛɛ akaba ni aja. Mɔ fɛɛ mɔ ana enɔ. Shi mɛi komɛi baakɛɛ oo dabi. Kɛkɛ jɛmɛ eyafee bei. No hewɔ wɔna eyabua kpakpa ko. Aahu ni kpee lɛ bagbɛ. Etsɛ aahu ni anyɛ aba, ni abata shi koni nibii ni etɔtɔɔ ni ajaje lɛ. Lolo lolo kɛ atsɛ, mɛi nɛɛ baakɛɛ oo maba, mɛi nɛɛ baakɛɛ maba. Shi kɛ aba nɔŋŋ lɛ, shika ko bɛ too lɛ nɔŋŋ sɛɛ abanyiɛɔ. Kɛkɛ nibii lɛ eyadamɔɔɔ shi. No hewɔ eje gbɛ ebakpɛ Ga-Dangme jogbaŋŋ. Ni kɛbashi he ko lɛ, ni wɔtsɛ, ni ji Gbɔbu Wulɔmɔ ni ena he ko etee. Gbɔbu Wulɔmɔ babote mli, ni ebabibii nibii. Ejaakɛ lɛ ji wɔ fɛɛ onukpa yɛ Ga-Dangme lɛ. No hewɔ ehɔ sɛɛ ni etsilɔ nibii bɔ ni sa ni aya lɛ. Akɛ lɛ ji tsɛ, no hewɔ ebii ni ekɛ amɛ tsuɔ nii yɛ nɛɛ, ni ehaa bɔ ni nibii lɛ aya lɛ. Shi mɛi komɛi yamɔ mli, mɛi komɛi mɔɔɔ mli. Nomɛi ji nɔ ni yatɔtɔɔ wɔ. Ni kɛ ona gbekɛ bibioo po ni ŋmɛnɛ naa fɔ lɛ diɛŋtsɛ, ni akɛ lɛ sɛi edafo sɛi, bɔ onukpa ni. No hewɔ mɛi komɛi bu akɛ ni ite yɛ wa hewɔ kɛ akɛɛ ntsɛ nɛɛ egba naa. Kɛkɛ eyafee fee nibii. Enɛ ha ni kpee lɛ bagbɛ. Shi wɔ Gbɔbu Wulɔmɔ ni ato sɛɛ kpee nɛɛ, lɛ woji ni ebanina kɛ woji amli ni ebote yɛ Ga-Dangme fɛɛ ni ena, hewɔ ekɛɛ dabi. Onyɛŋ oshi obi nakai. Ni mɛi komɛi kɛ lɛ atswa. Shi obi lɛ obaamɔ emli. Kɛ gbɛjianɔtoo po ni eja, okɛ lɛ baawo sɛɛ tsu mli, ni ojaje lɛ. Kɛ ojaje obi lɛ tamɔ agbɛnɛ, koni wiemɔi ni yɔɔ ni okɛ lɛ awie. No hewɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ, Yishitsɛ, emɔmɔ wɔ fɛɛ wɔmli. No hewɔ ejaje wɔ, koni wɔ fɛɛ wɔkwɛ. Lɛɛlɛŋ, mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ ehaaa bo nɔ ko. Ni kɛ wɔbu Ga-Dangme nɛɛ fɛɛ, Nuŋua ji klɛŋklɛŋ ni ba. Ni lɛ eba to nɛkɛ ŋshɔ nɛɛ fɛɛ kɛtee. Dani ŋmɛnɛ wɔ wɔhɔlɔ mli, wɔbaaje nɛɛ. No hewɔ kɛ mɔ ni ba yɔɔ nɔ ko ni lɛ eha bo lɛ, nakai mɔ otsɛ ni. No hewɔ ŋmɛnɛ esa ni ekwɛɔ ebii nɛɛ fɛɛ. No hewɔ bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ nɛ. No hewɔ wɔmɔ kɛjɛ Ga-Dangme fɛɛ kɛba, ekomefeemɔ ji nɔ ni wɔfeɔ. No hewɔ ŋmɛnɛ, no ji nɔ ni ka shi. Ni kɛ wɔtsɛɔ nɔ ko akɛ Ga-Dangme, Ga-Dangme, shi jeee nakai ji bɔ ni sa ni wɔtsɛ lɛ. Ga-Dangme, Ga-Dangme lɛ ji bɔ ni sa ni wɔfo lɛ fɛɛ. Ejaakɛ bianɛ bɔ ni Adaanyo baawie Adaa ni obaanu, ni bo obaawie Ga ni ebaanu, okɛ lɛ fɛɛ lako be. No hewɔ he ni wɔniimɛi ba hu kɛnyiɛ, wɔnyiɛ amɛ moŋ nɔ pɛpɛɛpɛ. No hewɔ GaDangme fɛɛ edamɔ shi jogbaŋŋ, ni wɔkɛto gbɛjianɔ. No hewɔ he fɛɛ he ni mɔ ko eshi nɔ ko yɛ, wɔbaasumɔ ni mɔ oba, ni obahɔ mli, kɛkɛ ni aya. Hiɛgbele bɛ mli, hiɛgbele bɛ mli, okpa fai, koni wɔ fɛɛ ekomefeemɔ. Kɛ wɔbii kɛ wɔnabii lɛ, ŋmɛnɛ nɛkɛ nibii ni wɔpeleɔ nɛɛ hewɔ, eha sɔɔmɔ bibii nɛɛ, eha amɛtɔtɔ wɔbii naji. No hewɔ kɛ ayɛ weku shia po ni ejɛ, anyɛɛɛ akpe yɛ jɛi. Ejaakɛ ebua akɛ etee weku shia, eya wɔŋ shia. Shi sane nɛɛ lɛ akɛ kusumfeemɔ he ni, shi jeee wɔŋ shia ni. Koni akpa wɔbii lɛ lakamɔ. Osɔfo lɛ ekomɛi baatsɔɔ bo ahu kɛ ekwɛ, ni ena akɛ nyɛdɔŋŋ, kɛkɛ oya nɔ ana nyɛshia wulɔmɔ, ni eshwie shi fioo eha bo. Ona, bɛ ena akɛ efite odɛŋ fɛɛ. Wɔ, wɔmiikpa fai ni bii lɛ atsi abɛŋkɛ wɔ, koni kusum ni sa ni wɔtsu ni wɔya wɔhiɛ, tswa ni omanye abla wɔ. Mabu fai mabi bo yɛ shikpɔŋ mli akɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya nɛɛ, mɛni ji gbɛjianɔtoo? Eyara nɛɛ, mɛni ji gbɛjianɔtoo? Mɛni gbɛ wɔkpaa, mɛni tee mli, mɛni tuuntu wɔbaana eyara nɛɛ mli? Yoo. Kɛ mɛni nyɛ fɔle ni nyɛtsɛ? Yoo, jɛmɛ nuu ewa dɔŋŋ. Wɔja daa kɛwo GaDangme fɛɛ mli. Wɔtsɛmɛi, maŋtsɛmɛi, kɛ wulɔmɛi, kɛ onukpai fɛɛ, ni wɔnyɛ wɔto wɔtsɛ nɛɛ jogbaŋŋ. Ni kɛjɛ shihilɛ tswaa nɛɛ ni wɔdamɔ biɛ nɛɛ, gbɛ ni wɔkpaa pɛ ji akɛ, kɛ nyɛbaakwɛ misɛɛ, nyɛbaana akɛ wɔyi lɛ saŋŋ ebɔi ba. Bianɛ wɔmiikpa gbɛ ni kusumbii ni wɔtsɛ amɛ, mɔ fɛɛ mɔ aba shi wɔnɔ, koni wɔkusumfeemɔ aye emuu. No ji nɔ ni mli ni wɔhiɛ bianɛ. Ntsɛ, naagbee wɔbaasumɔ ni owo wɔ ŋaa, jeee oblahii kɛ oblayei pɛ, shi Ga kɛ Dangme fɛɛ ni tsa, owo mɔ fɛɛ mɔ ŋaa. Yoo, Ataa Nii, oyiwaladɔŋŋ. Bianɛ miiwo GaDangme fɛɛ ŋaa. Miiwo amɛ hewalɛ. Ejaakɛ nibii ni akɛtee wɔ, no ha ni eba lɛ nɛkɛ. Shi wɔbi wɔhe akɛ shi, mɛɛ wɔ nuumo ni yaa nɛɛ, eta wɔŋ ko naa jogbaŋŋ, eta kusum ko naa jogbaŋŋ. Shi ŋmɛnɛ ni eba lɛ nɛkɛ nɛɛ, akɛ lɛ yaaa jɛmɛ. Ejaakɛ he krɔŋkrɔŋ ni, he krɔŋkrɔŋ ni, shi wɔkwɛ ni lakamɔ ni alakaa wɔ kɛ nibii. Ŋmɛnɛ gbonyo yaa sɔlemɔtsu mli, okɛɛ he krɔŋkrɔŋ ni, shi gbonyo yaa jɛmɛ. Ni esa ni ebaya. Shi bianɛ, nɔ ni kɔɔ GaDangme fɛɛ ji akɛ, miikpa GaDangme fɛɛ fai. Ejaakɛ mi bibioo nɛɛ ni midamɔ biɛ, mibaana nibii saŋŋ. Ni nɔ ni wɔbaana yɛ wɔhiŋmɛi nɔ, no ji nɔ ni wɔkɛtsuɔ nii. Wɔkaha ni alakaa wɔ. Wɔkaha ni akɛɛ wɔ nɔ ko. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ gbekɛbii ni afɔɔ, oti ji bii ni afɔɔ sɛɛkpee nɛɛ. Kusum ni sa ni afee, afeee. Ejaakɛ bi baaye nyɔɔŋ ko be nyɔji enyɔ dani abaaje lɛ kpo. Egbɛi bɛ ŋwɛi. Ni agbɛnɛ hu lɛ, enaaa Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ yɛ emli ni ekɛ bulɛ ko baaha onukpa ko. Shi bɔ ni esumɔɔ nɛkɛ wieɔ, gbekɛ baanyɛ edamɔ shi ni ekɛ onukpa baawie bɔ ni esa ni etsi lɛ Ga he sɛɛ eha lɛ. Ejeee gbɛ. Wɔ, miikpa fai. Onukpa lɛ kɛɛ wɔ momo akɛ shi, Ga fɔmɔbi lɛ, hu mli bi lɛ, kɔɔyɔɔ tswaa dani owieɔ. Wɔha nakai gbeyeishemɔ ehi wɔmli, ni kɔɔyɔɔ atswa dani wɔwie. Shi wɔkawie kɛkɛ. Wɔkawie nɔ ni wɔle hu. Wɔ, miiwo oblahii bii fɛɛ aŋaa akɛ, ŋmɛdaa kɛ akpɔlɔ nɔ pɛ akɛjieɔ bi kpo. Wɔkamɛ ni akɛ miyato je nɛɛ shika fɛɛ dani mawo mibii lɛ gbɛi. Dabi. Wɔjie kpo tsiɛ. Ni Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ abote wɔbii amli. Ni bɔ ni wɔniimɛi bahi shi, ni wɔ, wɔhi shi nakai eko. Wɔ, ŋaawoo fioo ni mikɛha nyɛmɛi fɛɛ, GaDangme tso muu fɛɛ. Wɔtsɛ, oyiwaladɔŋŋ, shikome eko lɛ, ogbɛi kɛ mɔ ni ji o. Yoo, migbɛi ji Nuumo Ahulu Teshie Nii Naawe, ni mi nɔŋŋ ji Teshie fɛɛ Agbaŋ Otsaame. Mishia pɛ ayeɔ Agbaŋ Otsaame yɛ. Ni ji kusum ni atsuɔ lɛ, wɔyei ahe kɛ nibii fɛɛ, nshia pɛ ji he ni atsuɔ nii kɛmaje nibii nɛɛ fɛɛ. Tswa, no obaanyɛ obla wɔ. Bianɛ tɔɔ nɛ wɔyɛ shia wulu, ni ji Osabu Ayiku We, ni ji shrine lɛ. Ni wɔkɛ gbɔmɔ kpanaa ko miiba, ni wɔkɛbagba sane. Manyɛ matsɛ egbɛi moŋ, shi lɛ yɛ biɛ, masumɔ ni lɛ diɛŋtsɛ etsɛ egbɛi eha wɔ. Yoo, miiha toibolɔi fɛɛ omanye. Mi mɔ ni miwieɔ nɛɛ, migbɛi ji Nuumo Badu Odaanɔ Odiapɛnsɛ, ni ji Osabu Ayiku wulɔmɔ, Teshie fɛɛ, kɛ Tsiɛ We weku yitso, kɛ Kele Musu weku yitso. Ntsɛ, shikome ko lɛ, oyiwaladɔŋŋ, wɔnyiɛ yɛ wɔnuumo Kwanku ni etsɔ esɛɛ, aloo eshi duŋ, yarafeemɔ ni afee otsi nɛɛ mli hewɔ. Wɔbaasumɔ ni akɛ ofee olu, ablade kɛ lumɔ wulu lɛ. Bo diɛŋtsɛ okɛɛ wɔ nɔ ni ole yɛ nuumo nɛɛ he, kɛ yarafeemɔ nɛɛ he. Yoo. Ntsɛ ji Nuumo Adjei Kwanku, ni ji enyɔ nɔ, ni ji Osabu Ayiku wulɔmɔ, Kele Musu fɛɛ yitso, kɛ Tsiɛ We yitso. Ni etsɔse mi jogbaŋŋ, koni makwɛ esɛɛ gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ŋmɛnɛ Sohaa ni, ŋmɛnɛ wɔmiishi ekpe jogbaŋŋ yɛ Teshie. Kɛjɛ Teshie ŋshɔ kɛyagbe kooyi, kɛjɛ boka kɛyagbe anai, wɔmiitsu enitsumɔ jogbaŋŋ. Akɛ ebahi shi, ehi gbaŋ eha maŋ. Ŋmɛnɛ wɔmiitsu eyara nitsumɔ kɛ efuu gbɛjianɔtoo fɛɛ. Yɛ mɔdɛŋbɔɔ ni ebabɔ eha Teshie. Akɛ nitsumɔ ni ebatsu lɛ, tsɔsemɔ ni etsɔse mi, yɛ afii kukuoo mli ni migba ni mina lɛ ni etsɔse mi lɛ, jeee efeɔ mɔ. Akɛ eshɔ be ni ekɛɔ mi akɛ, papa, nɔ ni miiwo yɔɔ, ŋmaa lɛ ni yɔɔ, wɔbaahi ŋmaa, wɔnyiɛ nɛ, wɔnyiɛ nɛ. Mɛni hewɔ? Kɛ mibi lɛ, mɛni hewɔ, ekɛɛ oo, wɔnyiɛ eha maŋ. Akɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ baahi. Shi nitsumɔ ni akɛwo edɛŋ ni esa ni etsu ji nɔ ni ŋmɛnɛ etsu, hewɔ ŋmɛnɛ Yehowa diɛŋtsɛ ekpa lɛ nitsumɔ. Hewɔ no ni yɔɔ makɛɛ yɛ. Akɛ wɔnu akɛ kɛjɛ ona yɛ he ko daaŋ akɛ okɛ lɛ hi shi ni okɛ lɛ tsu nii akɛ Labia ni shɛɔ afii 10. Ni bianɛ tɔɔ nɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ Ga-Dangme lɛ, nɔ ni ka wɔtsui nɔ ji ekomefeemɔ. Mɛni ji wɔtsɛ Nuumo Kwanku kɛ bo hu nyɛshramɔ kɛha Ga-Dangme lɛ? Ntsɛ Nuumo Kwanku lɛ, be fɛɛ be ni wɔbaafee gbɛjianɔtoo yɛ wɔkusum amli, yɛ wɔshia nɛɛ, enɛ efee kpaa nɔ wiemɔ. Shi obaana ni efee waa nɛkɛ. Akɛ bɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Ebaakɛɛ akɛ kɛ okɔ blɔwu kome lɛ, kɛ oku lɛ, ebaaku. Shi kɛ efee kuu pɛ, ehiii eku. Hewɔ mikɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Akɛ wiemɔ ko ni Nuumo Kwanku kɛshi, wieɔ daa ni kɛshi mi ji, miha ni ekomefeemɔ ahi gbɛjianɔtoo fɛɛ mli. Kɛ onyɛmi tɔ onɔ ni ewie akɛ oo, wɔŋmɛɛ eyi lɛ, wɔŋmɛɛ eyi, bɛ ekomefeemɔ, bɛ wɔya wɔhiɛ. Tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, gbɔmɔ wulu sɛɛkwɛmɔ ewa ni kɛtsɔ Ga akutsei kɛ maji kɛ state, blɔfo kɛɛ fɛɛ, ajie gbɔmɔ nɛɛ yi kɛtee maŋsɛɛ, mɛi ni le lɛ ejie eyi jogbaŋŋ. Ani bianɛ tɔɔ nɛ ekotoka ni okɛ onane wo mli nɛɛ, blɔfo kɛɛ difficulty, ona hejaramɔ komɛi, aloo osaa ohe jogbaŋŋ, ntsɛ? Nyɛle hejaramɔ lɛ kɛjɛ lɛ ntsɛ Kwanku We ni yaa tɔŋŋ. Hejaramɔ lɛ babaoo, ŋmɛnɛ miifo lɛ, miifo lɛ. Hewɔ misumɔɔɔ mawie hejaramɔ lɛ. Akɛ miifo lɛ, koni wɔkɛ eya na eshikamɔ hiɛ, ni Yehowa diɛŋtsɛ ha lɛ nijwɛŋ gbɛ ni eta. Bɛ agbɛnɛ kɛ eyɛ sane ko ni mawie yɛ hiɛ, kɛ no hu yɔɔ ni mawie. Shi bianɛ lɛ, yaafo pɛ eka wɔhiɛ. Maŋtsɛ miifo lɛ koni eyawɔ jogbaŋŋ. Akɛ wɔtsɛ ni hiŋmɛi na akɛ taflatsɛ, ofee oblanyo lɛ, hewɔ masumɔ ni mikɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ aha bo ni owo Ga-Dangme oblahii kɛ oblayei ni eje nɔ aŋaa. Ejaakɛ bianɛ tɔɔ nɛɛ, mɔ ko kɛɛ sane akɛ amɛ pɛ ji mɛi ni hiɛ ka amɛnɔ. Hewɔ miikpa bo fai ni mikɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ aha bo ni owo amɛŋaa oha wɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Mi mɔ ni ŋaa ni mawo nɛɛ, miwo kɛjɛ Osabu Ayiku We, ni ji Nuumo Obadu Odaanɔ Odiapɛŋ sɛɛ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Osabu Ayiku wulɔmɔ, kɛ lɛ musuŋ yitso, kɛ tsɛ we fɛɛ yitso. Miikɛɛ oblahii kɛ oblahii fɛɛ akɛ Ga-Dangme fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔjɛ Akatamanso kome too shishi. Mɔ ko hooo mɔ ko. Shi ŋmɛnɛ akɛ wɔ Ga laaje. Jeee wɔ Ga ni laaje oo, kɛ mi kome makɛɛ. Shi wɔ diɛŋtsɛ wɔnu wɔshishi, wɔkɛɛ onu onyɛmi shishi, onyɛmi tɔ onɔ. Kɛ mɔ lɛ kɛɛ nyɛmi nɔ nɔ fɛɛ, ehiii, kɛkɛ obi kpɔ fai. Ni efee o, ekpa bo fai ni etsɛ oyi atua, bɔ ni ewɔ tsui eha lɛ. Koni ona tsui ni ojaje lɛ akɛ shi dabi, beni otee lɛ, ejaaa. Shi wɔ akɔmɔ wɔyɛ lɛ bɛ wɔ Ga ebalaaje. Wɔ Ga ebalaaje. Akɛ kɛ mikɛ bo wɔmiibi lɛ, baagbɛnɛ Twi nyɔŋ wɔkɛbaafee nyɛmi. Ashanti nyɔŋ wɔkɛbaafee nyɛmi. Fante nyɔŋ wɔkɛbaafee nyɛmi. Akɛ mɔ ni kɛ bo bɔɔ, nyɛ kɛ lɛ baabɔ. Hewɔ miikpa weku kɛ nana fɛɛ fai, oblahii kɛ oblayei fɛɛ fai, hiimeji kɛ yeimeji fɛɛ fai, gbekɛ kɛ onukpa fɛɛ fai, nuu kɛ yoo fɛɛ fai, akɛ Ga shishinumɔ yɛ wɔgbee maŋ shishi ko ni wɔyɛ momo. Ni ahu Katamanso ta, Ga fɛɛ kɛ Ashanti ewu. Namɛi naa? Aloo Ga-Dangme fɛɛ. Shi ŋmɛnɛ mli ni eba. Ŋmɛnɛ mli ni eba. Hewɔ wɔyɛ lɛ blɔku kome. Hewɔ nyɛhaa wɔnyiɛ shi blɔku kome. Tswa ni omanye aba. Ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Wɔsumɔɔɔ wɔwie kpɛlɛkpɛlɛ, shi wɔba kɛ niji komekome. Bɔ ni nyɛhere wɔhiɛmɛi nɛɛ, esa wɔhiɛ waa, nyɛyiwaladɔŋŋ, shi kome ko kɛ bo titri, oyiwaladɔŋŋ ntsɛ.